इंके बतल इंतंग इत्तेके सूड़ट। इद कर्स पाट। बती गावगड़तु पेद्दलकना पाट सूड़ट। मामूले कर्स पाटंगे गिर इच्चोर अर्थम मनंता सूड़ट। सांगो होय, सांगो होय, बोन बड़दे निकिट, सांगो देवी, बोन बड़दे निकिट, बोन बड़दे निहांतिट, निहांतो मिंतिट मत सूड़ट। अगा सिरी बार नीवये देवारी दादा तकने इचु चिग्गे वानकी पाटत बच्चोर अर्थम मनंता। सांगो होय, सांगो होय, पाटलान बड़दे निकोम, सांगो देवी, पाटलान बड़दे निकोम। सूड़ा, पाटलाल माक बलंग मंतोर, मा नाटनोर पेद्दल माक बलंग मंतोर। सूड़ा, सूड़ा, बच्चोर पेरसा गोष्टी उंदी जाग, उंदी जाग पच्चे, पच्चे, करसवाल पाटा। गुल्ल पेरसा पेनदा पाटा आयो, गुल्ल वेले खरे माय वतने, अद पाटा सिले, बच्चोर पेरसा ज्ञान। सूड़ा, इच्चोर पेरसा ज्ञान मंजे उंदी करसा पाट तग्गिर मंजी मते कीता, वाचेर, वाचेर, सोडिचेर, सोडिचेर, सप्पई सोडिता, उंडे गिर मत्तंग सोडिते, समदी सोडित पजे, मरट गी मनवर सोडी अंते, कैसे की? इच्चीना। अदेन लाचिने, इच्चोर पेरसाता पाट तगा, लास्तुन बतल इंता सूड़ट की, सांगो होय, सांगो होय, मी पाटलाल बोरू, सांगो देवी, मी पाटलाल बोरू, बोर आंदुर मी पाटलाल। अदके पाटलान पोरोल वेहंत। इदु बगटा वारता गुंजड़ताना बाई। नी रिकॉर्डिंग तो मुंदे 8-15 रोज तक रिकॉर्डिंग कीतन सूड़ट, सूड़ट। ठीक है, बता वारंत गन बगल तक अद नाटनोर पाटलान पोरोल। थोड़ा गुंजड़ा था, बाई को आते हैं। सांगोय, सांगोय, मा पाटलाल लक्ष्मण, सांगो देवी, मा पाटलाल लक्ष्मण, मा पाटलाल लक्ष्मण आवे। इंता तो इगेट पाट बोन बड़, इचु चित गिरे, मी मलयाला तक बड़ी दाय। तमो इंते सापड़े माते मोड़ चुडुक चुडुक माते गिर, प्रजा गिर सपोर्ट कियाना, चुडुक गिर मनी। बदी ओर मदत मिलन, इचु चीन मदत न दाय। बदे गिर नारा, इद आयो के बच्चों को नाक मुख मंते, इचु चीन दाय लगर इद व्यवस्था। इदु सोबते ताकवल व्यवस्था। वरुन कोर अधिक आयोगने, बोनके कोर अधिक आयोगने, बोनके कोर कमी आयोगने, प्रेमते, सोबते, धर्मते, सत्यते, इचु चीन ताकसे थोड़ीते संविधान। इचु चीतु वर्वगड़ा, म्हणजे पाटा, अनि पेनगड़ा, म्हणजे पेनदुन संबंधम न पाटा नंग वार्तटु। अनि बेहेकुनु नारगड़ा तुरुपु पाटलन संबंधम न इचुड़ी। इच्चीना उंदी पुंदी संबंधम न। अनि नालगवत बत्ते मनंत सूड़ट राजगड़, म्हणजे राजूरकम। इंके मावर कोटे साहब मत अपने, इन वीर राजूरकम नूर मायदु। उंदी नाटे बोर सरपंच मदनी, तेले तगा मलयाला तगा सरपंच मदनी, बदे की जाति तुम मदनी। बती की वीरू राजगड़ तुम मायदु। एमपीरू, एमएलए, सीएम क्या हो। ते ईर उंदी उंदी तक, उंदी उंदी तक, उंदी सिस्टमेटिकने, उंदी सत्यते, उंदी धर्मते, हाँ, ताकते तोड़ितेके, इव समदी निलंता। इचु चीन नु बस्के ते राजगड़ खराब आता यो, अति हनुमंतन दादनो, इक्का वाता वीर, वेले, वीर को, कोडविज बीड़ता ही बारह में, जरी चु वीर इचु केस्ते, केस्ते। बस्के अद राजगड़ खराब आता, राजूरकम खराब आता, गावगड़न खराब कीते, सूड़ट। बदे पेनकुनु देवगड़ा, वर्वगड़ा, इवकुनु लेकन कीसेर किलो रखा सदी रख के बेर केस तो। केस को समझे तू, उठावे कीसी जाओ की केस करो, मेरी करो, छूट कीसी बाकी तुम नखरे कीतो तुम खत्म कीतोर कटाड़ कीने, नेडोनु, ईन गिरे, अनि महाडगु, ध्यान योगी, ज्ञान योगी, ओर हनुमंतन गिरे ने, ओर नार नाटे तोर, बततुने वेरियर ओर आतोर, माइनर आतोर सत्यतोर बेहकुनु, सत्पुरुष, सत्यतोर महायोगी, सत्यत पेन, पेनद स्वरूप लो रेजिकुनु, वोनकी गुण तच्ची। अनि इतिहास ने गिन वेहंत की, शंभुदेवन उंदी रुद्र रूप, इंजर गिरहान। इचु वेर वात। शंभुदेवन उंदी काल भैरव, तेन मुनेत पाट मरट वारत। कालम नोरे भैरव। अदिवेस रुद्र भैरव म्हणजे बोनके वेरीवक युद्धम कीवात। या तो तनते सायवाल खेले तो मुने मनवंते जवाबदार आता वीरे की। इदेन लाचिने ईन सत्यते नाकनग की ताकटु, ईन प्रेमते नाकनग की ताकटु, अनि बेकुन चोकोटन जो गावगड़ मंता तेनु, चोकोटन निर्माणम कीले पियाड़, चोकोटन सत्यता, नावंकरल, नीवंकरल, वोनंकरल, वेनंकरल आयो, मीग बोव की करल बतल तिनवल पदमुन पजे साक्ष्यम। बतल करल इनवा। इनके नन उंदी वेहाना, इद जगतनगा बतल करल इनवल वेहाना जरिते, इगे मंता इद गोष्टी ता इद करल इंजर वेहाना। उंदी भगवद्गीता ता श्लोक मेंटू, सिले ते उंदे बगटा तेरे उंदी वेदमना, उंदी वेंकुन चोकोटना श्लोक मेंटू, सिले ते उंदी बोरे योगीरा ग्रंथमना, सिले ते योगीरा उंदी सूत्रमना इंटू जीव सत्य तक पेसेला। ईतल बत्तेर मते कादु तान साक्ष्य मंता। इनु नार नाटे समझना गिर साक्ष्य। सूड़ा। नेंड सूड़ा पटनापुरतुर पुलाजी बाबाले ओकवेला वायो किते मादात मुगमंदिरी मोड़गी बेके सोड़ी। सारंगपुर हाटुम किलोड़ू डुबुकने सासी खतम। ईतल परिस्थिति मता। इद जगना बच्चो व्यतिरेकम कीते गिर, वेर धर्म मूड़ी कीतेर इते गी, कर्म मूड़ी कीतेर इते गी, वीर सत्यतुर आयेर इते गी, मिलसेर, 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 पिकर कीमड रा, आजीव मंदु सोंटरा काम कींट रा, वेर तना मारुति की मंदु, काम कींट रा, अलेट रा, बहुतेर बतनतेर कींट रा, अहन बांते, हीन बांते, बोरे रांगीर, बोरे बतन कीर, सोइंड कीर, बती सत्य ता मावा। डाबडूब कीवल आय, वरम कोत्ता वसूल कीवल आय, वरम लपंगी वेवल आय, वरम बताई कीवल आय। मती सत्य गड़े मांता, तिरियट तोंड तगा बतल सुखम आया मंता, अगा सुखम आंता, अगा बस्की केंजंतिर सुखम आंता। इचोर पैसा जोमता अदु वचन। श्री श्री परमहंस सदगुरु पुलाजी बाबा केत्ता वचन तेंद के नेंड जगनागिर काम कीवल मंता। सिले नेंड की बताई, दुष्ट शक्तुल बगके माकसी मंतांग गिन वालती ले। अवगी टोटी सारी बगक मंतांग। बती मनंतांगे। अवदल मनम इंतिटी, अवगी मनंता। वेर सूड़न बगटे सापड़े मते पीड़ी किया। सत्यतुन वेरे उंदी गलती पादले। नन एपुड़ गलती कीतोर उंदी गिर सिले, रंड गिर सिले, नूर की भी सके। सानो मेरी बच्चों की गलती की बताएं कि वोन बोरे। वोन बंदे बाज बगन तुना सोपुर बताई। सूड़ा, बती सत्यवंतन उंदी, उंदी उंदी मनंता, ईतल प्रकार अंतनागे दुष्ट शक्तुल मनंता, मती, अव मनवलिक मनंता, सोडीवलिक सोडी अंता, मती बतल सत्य आंदो। इदेरे तो जगतगुरु तुकाराम महाराज, निर्लज्जम सदा सुखी तो, लज्जे माय माट, वेरी माट, बताई माट, बतांगिर इंतेर, सदा सुखने मंट, म्हणजे सदा आनंदने मंट, आनंदने म्हणजे वेस्तेर सोटा, नाटना सुखम आंता। अद नाटना ज्ञान बड़े मांता, अद नाट उन्नति तगा मांता, अद नाटना कीर्ति बड़े मांता। ये चीनो विराट गुरी मल्लेला तुरकु चोकोटना कीर्ति के बाईक दादाले बदे तरीका ता रांगवल आयो, बोने दुश्मन ता गिर आयो, वीर नावोर आंगुर इंजे करुम कीसी इनवल आयो, वोर दूसरो इनवल आयो। मती नाटनक बता बतान दायाना, भेद पड़े ना, भेद कु, भेद भयकर ता संकट, भेदम इनवल भयकर ता संकट। जाति भेदम आई, बुद्धि भेदम आई, ना जातुन के नन गिर तवचो। अरे नाक समदिर गटल करे मायतो, समदिर गटल अधिक करे मांता। इद गिर बुद्धि भेदम नाकी वायो। सिंपल, करे माय, करे मायो, हमको कुछ भी नहीं मालूम, इत्ता मंद लागरी, चुरी तू। इदेन बुद्धि भेदम, बुद्धि गिर भेदम। वरोना बुद्धि ईतल मनंता नाक समदि करे माता जरे ने, समदि आयो मम बेसी नाची कीती तू के तो। इदे नन प्रार्थना कींता। हे सदगुरु पुलाजी बाबा, एपुड़ बुद्धि भेदम नगा वोयमा। बस केड़ी गिर, हे सदगुरु पुलाजी बाबा, धन भेदम नगा वोयमा। हे सदगुरु पुलाजी बाबा, जाति भेदम नगा वोयमा। बतंगिर आई माक मनी मनवे सुने आखिर पुटी पुटवे सोनी। बती, उदी तगन उदीरा, कि आत्मज्ञान बत्ते मंतयो। ती जगततुन काम वाना, इचुर पुरते, इचुर सेवा गड़े माई, इचुर इचुर। इचुर सीधे भक्ति नाक। चले नाटने सत्य बगा बगा मंता, इगे मंता, अगा मंता जरी, मरट सत्य समदिरगा जगतनगा निंची मंता, मरट सत्यत नडुम मंता। आनिका भगवंतल बत लक मंता, बेके लक सिले, भगवंतल मा करुम मंता, मा पजे मंता, नालू बाजकुन मंता, बेके गिर मंता, माकुन भगवंतल सूड़सेर मंता, मरट सिरिफ सूड़सेर सिलवा। तान मरट सूड़सेर थे, मरट वान मंतटु, हिंदा की गाटो पिसका वानते ने के, वरोर वानते, हिंदा की पिसका वाचुरे जरे ही। ईतल मा बुद्धि, माईनली अधिकना बुद्धि। हिंदक वान पिसका वाचुरे, हिंदक तिंदा की वान। तिंदा वानते बस के ट्राई कीती सूड़े। चीन मा, तदेन लाची, सत्यनो इचो करता दु, इचो करतांगे, ई पाटा मनंता, तदेन लाची, मा मन बहान वितंता, आन कदी नहीं मन वितंता, हान वितंता, मंदु रोति किसे तोट वजनम, मन बहान इंता, इनके वरो चाहड़ियल वातुर समझे माम। पटेल साब नीकुन वोर भोसड़ी चली तो, गाड़ वाली तो, गद्य ली तो, बोर, बच वोर आने। थोड़ा सा मितिर समझे माम, वेर की सपने आतुर समझे माम। ठीक है, मला के वोर इत्तोर सिले, चाकू चाहड़ियल वातुर। इंजी की मदन उनके क्षमा कियाना, अद पाटलन कुन वोर पेना। नाटोलो, अधिकारी नाटोलो, ईतल हिम्मतला धीर्यता कोयतुन मरट बुद्धिता गिरणा, अनि अद व्यवस्थातुन तापस। अचोर प्राचीन। जगनगा, अस्के ओर गुल्टर फरमाइन ना। तो इगे नायो, इद नार समदी वागे मात पजे, अद नाटूर वड़कंते, नार ते कदेरा। वागनु कुन लासी अदे नारू, अगटुर व्यवस्थातुर पेद्दाल समदी, बेकेन बोनते पत्ता लागो, टाइम ने आंता, समदी जेवता आंता, सप्पा आंता, समदी प्रेमते समदीर, आ टाइम ने आंता, बस माक पत्ता गिला दे, बेटे मालूम रो उंता भी चोकट। इचुड़ी हिन मना। ईतल व्यवस्था, बुजुर्ग बुजुर्ग रो कीर्ति बड़े माता, कीर्ति पदे मावा पुण्य गड़े। समदीर आशीर्वाद आंता, बेर चोकटनोर इते समदीर आशीर्वाद आंता। नाटे बदगीर बाई चोकटनोर इते कथा चोकटनोर। राइट, इचुड़ी हिन मना रे कांडी तो चीर पा। मावोर कांडी आतोर सत्यवंतन पेस्ते, समदीर नुरी मावोर हिन कुटा कींते, मावोर मीवा कांडी चोकट मीकुन सेवा कींतोर, पोसी कींतोर, मावोर मात्रम बदे बगड़ के मनते, बाबा ना केंजु, बाबा ना केंजु। सुड़ी गिटल मावा, चुडुर की कुटुंबम मनी मति मावा, कीर चाला, पक्का वाले गिटल, पक्का वाले चुड़ी की। ईतल मनंता। अदेन लासिने बस्केट गिर भेद मर। भेद इच्चोर पेरसा संकट, इच्चोर पेरसा साड़े साती, इते काद भगवोसी माकुन फेक किंता माक गिटा वचे। आतल पे। सत्य ते पेसिया, समदी पेसिया। मुन्ने नीकु बच्चोर बतल पहजले मनते, भगवंतन, म्हणजे परम गुरुदेव फुलाजी वाल, समदीर कुन सूड़ंतो, माकु वरुण की सेलेन वाला है, केस किटकी। माक आशीर्वाद मनंत, समदीर कुन मनंत, वरोट कनी वीर किन वजर, जगनक बतां बतां बचो मते गिर, समदीन आशीर्वाद मनंत। इद नाटकी पेन कीजे, मीरडुंडी विश्वास पूछे, इव समदीन गिर, ओकवेला गिर मते के, पेन दा शक्ति, अव समदी माक आशीर्वाद मनंत। बगन चिले गिर बत्ती। उनकी नीसिन मनता भूमि पोर दिले, भूमि की मनता, भूमि पोसी कींता। पापिस्तान की जागा सींता सात बजे, पुण्यवंतन की सींता मती, पुण्यवंतन कीर्ति दंता, पापिस्तान सर्वनाश कींता। इचोरे के। अदेन लासी पाप ना दो मन के तब मटो, चोकोट ने वाजे मान कांडी पे की, समदीर वालो वाल नाटुन लोपो प्रेम ने मंटु, चोकोट ना शिक्षण करिए, इचित नाव वेवल आखिरी तक देखो। नौकरी वांतन जर किले, नन करिए ना, नन बतल तेर किए ना, बच्चो मो काम को मनता सूड़ा, नन वारो नहीं काम बारी एतोन, नन बारी एतोन, नन के भाई पढ़ाना जमाना ते चोकोट वेले करी तो, बदी बारी एतोन इते के, इगे प्रेम मनता, इगे आशीर्वाद मनता, अगा पैसा मनता, अधिकारम मनता, अगर अन मनता, इगे प्रेम मंत, मी तोड़ मंत के नना, प्रेम मंत, मीव आशीर्वाद मंत, तो रंड मंत इगे। तेले दिन के, इव रंड मंत, अगा बतल मंत, अधिकारम मंत, पैसा मंत, बस। सूड़ा अधिकारम उन्हें को पाप गिर आया वचु, अधिकार पैसा तेंदा गिर पाप आया वचु। इगे प्रेम मंत की, इदु प्रेम तेंदा पाप आयो, दोष आयो, सूड़ा नन्ना इद जागा ये तो। रांग, रांग तो मायनल की प्रेम ने मला करे मात पजे करू वानु कूड़ा। इचुड़ी इद जागा। मायनलु साने के समदीतुन कमाई किसी साने कीर्ति ता लासी आयो। मूरा प्रेम अनि आशीर्वाद। इदु पाजले, इदु पाजले मंत, चीज नहीं आ सकी तो नम बाबा न के सोंजी की सेले ते काई काल नोता, तला नोता, किडनी खराब आता, मेदुक सोरी तक ये सोन मत। केस्तिकी। अचुर नेट के अनल की नन बस्केट की नाक इचो धनम मने, इचो अधिकारम मने बस्केट की ना कोर कोर मत नेट की सिले, यू सिले केस्तिकी। इचु इदु वे तो मरट इदि नाटन गाव गड़तक वागे मना। वागे माची मरट इगे मतट सामने समदी मावा बता चोकट आंता तो समदी चोकट आंता कानी बाकी तान के लिए संकट तो सरीशीन मंत बोले। इचुड़ी दु समदी के लिए डॉक्टर गाव गड़तक चोकट मन किटिंजर अदेवे सुंडे। नेनिन के भजन तुरु वासी कुंडे नाटे निमे तलांटी तलगिर भजन कीसे मंते उंदी कई महाराज वाचेरु उंदे नाड़ी बोर मंते रो बतलो। ते चोकट नंग इतंगो बोनगिरी रट मती चोकट नंग केंचेर सोंटू, प्रेमतांग केंचेर सोंटू, बुद्धि तक चोकट नेरुचि रटू, गावगड़ा तुन चोकट मावा नार इदी जगना चोकट ना पोरोल वायन, मावा पोरोल बोरेन मत। मीवा नाटना पोरोल वाते, मी पोरोल, अद नाटना गन लिमुलो मासी मनंत। बे एक टुकड़े आए। ये स्थिति। मी गन, अद नाटना गन तू लिमुलो मासी मनंत। नाटना गन, नार बचो लक दांत, यचो लक ये उन्होंने। मा पोरोल कीसोड़े, तगट रो बोर मंदर रे, यचो संगत कीसोड़े, तगट रो। पाटलाल, देवरी, महाजन, हवलदारल, बोर बोरो, बाई, दादली, कटोड़ली, सब जुड़ गए। सरपंच कुंडे मत्तिके चोकट कीतेर बापू मत बहन मंतेर निजोक सूडन। ऊरकी राशा मंते कि चोकोट ना काम पे बाई दादले उंडे, यूथ कांडीत उंडे चोकोट ना काम पे बारी ते कष्टपड़। ना जुडू मने कष्टपड़ मुके कि चोकोट बाई नगा कुच्चेर, मादरी नगा कुच्चेर, कवसेर, तुमसेर, खेल करते इनगिर मत ना। खतम। मता मजी गुली ये नले ते डेम सरार जोगा पोनी ते, सबु ये नी अवितेक नॉर्मल पियर को दब मनी, इनगी मता। गुणमती प्रेमने मता। शत्रुत्वमे सिले, ये फिर बोलतेर बहनतेर कि कठिन होने चले, इनवेस रंग नाटे, चोकोट प्रेमते। वागे मासे चोकोट नाटुन मुने वोके टीचर उंदी की नाटे, समदी दुसरो दुसरो नाहकुन की वाते। मेरे पेर फुट मायली चोकोट केंजन लासी वातिट। चोकोट आता, धन्य धन्य तुम मरट। सिले तिकडे इकडे ई तुम वेहवाल, ई वेहांते आय वली कांते, खदी नीन मटे, ई वेहवाल मात्र मजाक नना कीर्ति ता लासी, पेरसा पानन लासी, अनि नना गुल पेरसोर पेरसोर आका इनन लासी तनी वाय। हकीकत नना सत्य तंग। हर वरोर बोरगिरी मंदनु, बदेगी जातितोर, वोना भविष्यत, वोना भविष्यत, मराठी इंतेर तो तला राता। तला राता तंग इंतेर, नना तला रातानु नम्मोन। एस्किन की, तला रातानु कदी नम्मोन। नना गुरु रातातुन नम्मोन। ज्ञानम बतल ते मंता अदे नम्मंतोन, अदे नम्मंतोन। ज्ञानम नम्मंतोन। इचुड़ी अदेन लासिने मिरड़ गिरी तरीका ता मौते मंता, किस्मत मुस्मत तला राता की जे ओड़िन तोड़ो। ఏమో భాయి, ఈయన తలరాతనే గట్ల ఉన్నదేమో, వీడు ఇప్పుడు ఏడుస్తూ పరేషాన్లో ఉన్నాడు, ఏం లేనిపోని ఇబ్బందులను కొనుక్కొని తెచ్చుకున్నాడు, इंत इंतेर की। తలరాతలు ఎవరికి ఉంటాయ్? నేను ఒకడిని మర్డర్ చేస్తా. అక్కడ పోలీస్ స్టేషన్లో ఒప్పుకుంటాడు, తలరాత నాది గిట్లా ఉన్నది సార్, పొడిచే తలరాత ఉన్నది इत्ते ओप्पंटे पोडु। तला राततुन मिरड़ गिरी नम्मट। डगु डगु मायले वेर इग्गेन मंदने जे। नी किस्मत मता, माचोर रजंगु पदेन लासिने, नी की हीने मंता, हाने मन नीन तोड़। ओर बारिते वेर पोरो वाते ना कॉम्पिटिशन आंतेर इचीर। अदेन लासी इवकुन नना नम्मोन। मरट कष्ट पड़ते मात समदी आंता, कष्ट पड़वेके बतन खत्म। इचुड़ी अदेन लासिने इद प्रकारने समदिर बारी मावनो मा नाटे, बते नाटे जागा माटो। अरे वेर स्कूल देकन सोनोर, पर कमी ओरी पे कामोर, जरा आगा सोंजी सूड़स काम मारते। साड़ाते सत्ते मावन सुख मरो जे ते। साड़ा करीले गे सुख मंता तो पेन। ओर साड़ा करीवल बंद कीतोर। यूथ ले तो। रोहट नाड़ी करोते। चोकोट लाड कीम। ओर शिक्षण करीतेके चोकोट मन, सोड़ीते बाण मनमट। ता वायतु। सोड़ीते साड़ाताके वायवल फिर मागे कोता के चिलेंगे। रोन वातेके मागे बय्या गिरी तल अद मता, मन तो हिरुक बोला। मैं ढाकेन चोकोट ना मनता। सोड़ीते वाई, मल्ला दसरा छुट्टीन आतो इते सार गुण तोड़न सोड़ी। मस्त तिनवाले। ओम नमः शिवाय, समर्पयामि ये, नागुल गोसी वाड़ में तो मसा दसी तरमतार, मस्त पकत कुंदरे पूल ये सोडरा। ये अच्छा। पूरा मस्त ईतंग आता तिनोली कर, ओन संगन मन, इक मस्त मनंता रोन तो ते अमिंडे। ये सोडवल की वन टीचर आने कीसी, खरी तो मग चोकोट करी तुम, चोकोट करीयट मिले। नौकरी वायु वायु सुनी मति करीयम। ईतल पाजे, कठोर दीक्षा पाजे, नडुम हटे मायवा हरे मायवा। ईचीन पाजले, ईतल टाइप ना मरट नाटुन मुने वर, बदेगी तरीका ताई। काम धंधा जगत ना, पैसा कमाई कियले वेले रकाल ना मंताहो, बति हाँ, पाजले मरट। इचुन तू, गाव गड़ा तो चो वात पाजले, पेद्दलना गोष्टी के। चुडुक डगु इंजेर हेलना कीमट, म्हणजे नाराज कीमट, आड़मुट वीतमट, वेर चुडु। चुडु अनि डगु ना सवाल आयो, कि बुद्धिवंतना सवाल। नेम नेम ताकवना सवाल। इचुड़ा, धर्मते मनवना सवाल। इचुड़ी इदेन सूड़ना। बगल की सूड़ंतो, चुडुक की पाटलिन मंते। कहियो नाका, चुडुक पाटलिन तोड़ो सोबत ताते। इचुड़ी इका मावा नारगिरे, नी नारगिरे, मन लगी आंता। अदेन लासी चुडुक डगु कुंडरे, इगे नना रंड कइक जोड़ी कीसी, जो इगे वातुर समदिरंग की पादल कुन दंडोस मुजरा कीस राने। नेंड जो ताकता मलेला त्रोको, इद प्रवचनतुन श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबाना पादल कुनगा अर्पण कीसी नना इगे दिपुसे मंतोन, बाई दादा समदिरंग। जय।